Rāzangda khalei saikorali STNBA Youth Department wui eina kala iwui einala khayākashi midalei. Ram hiwui church wui yaokahoma, church wui deacon bing, church wui staff bing, kala rāzangda khalei ava avābing, kala Sunday school wui katamnaobing, kala Sunday school wui staff bing, kala ram hiwui awunga meikhar sāda khalei saikorali latluishitda iwui khayākashi ringkaphā salamla midalei. Kala ram hiwui eina ishiwui STNB wui cabinet secretary sākasāla yangtāda theidalei, ishiwui ojā Prangthojing, kala ishiwui Miss Rose, kala atam atamli Varivarāna ngayurmida ishi Khamlangwui einala aruirui ojārei ithum ot sāngarumdalei. Atam atamli mavātla Khamlangli somida Varewui otram khangathāla leingasaka. Kala iwui youth department lila khapeo khayang atam chitharanli, youth department haokaphok hi CE da 1965 maikhali ishiwui Namasi Khullenli haokaphokwui khararchan i phaningungdalei, ina pākakhuili. Chieina Khamlangwui einala Jonathan Shanglai da athumna haokaphokwui khararchan history la leidalei. Kala chieina ngasoda ina rākazangli iwui youth committee sākharā maron maronda, ishi Thothemla kala Honsing, ithum hi maron maronda Kasom Sub Center wui committee hi Khamlangwui eina mi mavātlākla maronda, ngaronda phungkharāna. Chieina ishi Khamlang mina shichinkhavai kala church na shichinkhavai sosena darkar kasā atam chitharanli leikasā hi phaninglaga ithum vangva sokhamina. Kala shokrāda khaleibingli Varewui vang mi mavātpaimara kho kaji hila hāngkhangaina. Yara kazang eina ngasoda ishiwui church wui staff, kala yaokahoma, kala youth wui committee bingna shailamlāk eina sheba sāmingairareo na sāmida ngasāmkhuiya, kala kashai kasakla sāmida ringphālāk eina pikakhui chila samphang pampama. Ishiwui Khamlangwui yaokahoma, i eina committee khani kathumli ngarumda otsakdalei, dynamic sālāk kahaiya yaokahoma ngasāda khaleina. Chivang eina church namang darkar kasā maningla association na kala katei group kaikhalila awui participate kala awui contribution darkar sāda sāzatda khalei katonga awui shimkhurna otram khangathā maningla ishi Khamlangwui yaokahoma Khamlang church nala sāruk khuidalei kaji hi ithum kakhuina. Chivang eina mina ningchānghaoda darkar sāhaoda ngalāng kazār vākha leidaleira, kha chithālala hi Khristawui vangna da ramnaobingna kala church wui staff bingna, deacon bingna phaptāmida atam atamli darkar kasā atam chitharanli meeting chungnada zatda kajipa maningla chihomilu kaji hila hāngkhangaina. Hiwui kakhalatva Monday thang hi ini Ukhrulli kaluikhavai program khaleina. Hi ishi STNB wui mang maningla Tangkhul Theological Association wui chān khangazek akhala khaleina. Rot khamara atam chitharanli makāsa kaji hila phaningsā china. Kha ishi theological wui alungli darkar kasā leihaoda, kala hiwui alunglila ithum agenda, ithumwui vangla sokhami ngasāki kaji leiphalunghaoda kakāna phāmeira da phaningda khaleina. Nathumna seihā kasālila phaningungmilu, kala hāngshok kahai saikora chi khamathā leida khalei chivang, kala sāruk khuida khalei chivang, Khamlangwui church li kala member bingli hithā kho kaji hi kasthei eina ngasoda khayākashi mikhangaina. Ngathor hili, kakhanganing hili ina yangtālaga Sunday school wui katamnaobing, khanuithotbing, kala naoshinaobing kachungkha theilaga ringphai. I church li naongarābing hithāda rākapa hi i encourage sāi, i ringphai. Kaja ithumla shimkhur church khup sāda ngathor vākakāwui khararchan chi phaningunge. Varena matuimida khararnaobing mangli matuikhami maningla, naoshinaobingli matuikhami atamla ngavā kachine. Chiwuivang eina, thuirāda khalei naoshinaobing athorli, Sunday school ngateida ngathorli kāthuikahai chili against kasāpa maningla, maphāmane kajipa maningla, hithāda ngathorli khangarum pa hi, i hipa hi encourage sāi kaji chi i hāngngaine. Sunday school kālaga church kakā hi, naoshinaobing hi church mavākashung kachungkha lei chine. Shimliva dress sāhailaga church vākāra jilaga church mavākazang kachungkha lei chine. Avāva hithāda pamngarumhaiakha iwui nao chi church rākāi marākāmane kajila thei chine. Sunday school thāda chihovākahai chiya, Sunday school mavāzangla vākahai kachungkha lei chine. Plus, offering sangmikahai chi, offering masangla athei loshaikahaila kachungkha lei chine. Chiwuivang eina naoshinaobing nathum chikathā cham chi masāngasakngaimane. Plus, nathum hithāda rākāda khalei hi kathānla nathumna tamkhuida khaleine. Khanā mang eina maningla amik eina tamkhuida khaleine hi. Plus, thangkha mathangkha choir pamki kachine, nathum thei tamkhuida khaleine. Thangkha mathangkha deacon sāki kachine. Plus, chiwui alungli church wui program item singkāda khalei, masot lapai, kathān lapai, Bible lapai, kachikat lapai, tailāk eina ithum Sunday ngathor mibingwui vang seihā sāmida khalei, saikora chikatda khalei hi, athum hi tamkhui mamanda khaleine. Chiwuivang eina, naoshinaobingli church li pam khangarum, fellowship khangarum kaji hi mathei kaji hi i khuikhangaine, kala hi sāpam pamda lei. Plus, ishiwui aya i rākazangli, ishiwui youth service khuikāda khalei chi i ringphai. STNB wui ngaleili, kala church li, ina youth service sāda khalei hi shānshap kachine. Chiwuivang eina sāda khaleibing nathum pingmei pangmeida sālaga akha eina akha tamkhui ngarok khavai chila sāsei kaji hi hāngkhangaine. I kachungkha hāngkhavaiva lei, kha thālala i susanghaoke, shukha Vareli seihā sāsei. Rai khamataiya Kasā Akhava Vare, narao iwui ning wuklung horkasang mikasang eina ngasoda, ngathor hiwui tuipam kashuk khamangla ithum nawui ming singda machukngarumngaiye. Narao iwui atam nali horkasang mikasang eina ngasoda, ithum saikorali sokhami atam ngasāngasakmilu da, akhamang kachiya Proho Jishu Khrista nawui ming singda Avā nali kapone. Amen. Aja ngathor hi STNB church kachungkhana 1 Timothy wui chapter 4 wui verse 12 chi theme sāda matuida khaleine. Ishiwui secretaries bing, ishiwui ojā Reina Lungtoramli matuida khaleine ngathor hi, executive secretary na Kasomli, kala ina ishi Khamlangli, khangatei khangatei katamnaobing kachungkha leida, Silentli, South Laoshingli, Tongreili, kachungkha chihokahai kachungkha leida lei. Da hithāda kasā hiwui alungli, aja 1 Timothy wui 4 wui 12 chi familiar sālāk kahaiya tuipam akhane, ikato akhanala tharzari eina pāshokmihaire, Varena nawui tungli sokhami chila tāshungmiranu kaji hi hāngngaine. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity da ithumwui shepshi tuilila kapihaida lei. Na nganuida leida mi khipānakha machipat ngasaklu kaji hi zangpampamda lei. Chieina hi ithum youth bing mangli maningla, kachipat kaji hi na khara sāda, na prevu sāda, ava akha sāda, avā akha sāda, yaronnao akha sāda, kathānnao akha sāda, kashura akha sāda, khipānakha machipat ngasakalu kajiva kuenala reflect chi ithum sāyangkhavai sāsei. Ina kashukha mazattaranglaga background nao teomeikha i hāngngai. Timothyli Paulna khakapiya chithi akhane. Writing hi khakapi hi AD 64 shikhali khakapi samphangda lei. Apamna Laodicea kaho apamli, kala Asia Minor, Turkey. AD 54 to 57 shikhali church lingkakahaiya chiwui chithi akhane. 64 maikhali khakapi kaji hi, 54 maikhali lingkakahaiya church chi 64 li khakapine. Thākhava 54 li lingkalaga Timothy li pamngasakhaila 64 li kapikharā chithina. After 10 years wui thili Timothy li Paulna kapikharā chithi khangasāna. Chieina Diana Temple ho, hola Ephesus ngalei chili leikasāna. Ithumwui Seven Wonders li kazanga Diana Temple chila leikasāna. Chili chiwui kameo chi shanao ngasāda chiwui temple chili ngalānui, ngalānaobing, seba sākhavai kachungkhala haiya da hānga. Aruihon ithumna, hi zakkashi shong eina maningla, minister kathā rākha, ithumna church lila ushers da ngavā pampamda lei. Chithākhameina athumwui temple chili otram ngathakhavai ngalānaobing, ngalānuibing kachungkha haiya da hāngda lei. Da ithumla darkar kasā chiwui athishurda church lila ithum ushers kathā, kala minister kathā, get together kathā, function kasā atam chitharanli guide bing, volunteers bing kahai hila leipampamma. Chieina hiwui atam hili khamathang khamarang okathuiwui makaphā makhayā chiwui alung chilila kasui hi tarākha leihaoda, Timothy chili tui khamatuila pai, leikashiwuili aponglila pai, kasai kasakwui aponglila pai, saikora shitkasangwui alunglila ngayokkhavai sālu kajiwui chithi akhala khangasāna. Kala chiwui atam chili false teaching akha, Gnosticism da minamma ojā kaji hila leipampam kajina. Kaja Khrista ringshokhaira kajili mashitkasang, makhamayā group akha tamkasā theila khaleina. Chiwui vang eina Paulna Timothy li chikathāwui ningser khavai kachiwui chithi akha chila khangasāna. Kuplāk eina khayang atam chitharanli vāpailāk eina vāi mapailuika, kha Timothy hila zingkum 16 maikhali Vareshi convert kasāwui commentary li teomeikha khakapi samphangda lei. Ashāva Eunice kala ayiva Lois na Vareshi sāda nao chili thanzat thanunglaga chikathāwui side eina a hi Vareshi convert kasāda leira kaji hi iwui shitkasangna, kala teomeikha chithāda samphangda lei. Paulna second missionary journey chili Timothy li samkaphangna, kala samphanglaga ana thankazatna wo. Paulna Timothy hili thankazatna. Second journey hi AD 50 li journey hi thankazat. Journey akha shikazat hi zingkum kathum mati hi kakhuina. Aphei eina zathaoda. Chieina Timothy hili zingkum kathum shikha hi train kasā thāda yur zatlaga 54 mai kajili Ephesus li, na hili pamlu, pastor sāda hili pamhaolu kaji hi khamina wo. Chieina chi Timothy hi zingkum 25 shikhali pastoral ministry hi haophok haina. Nganuilāk eina yaothui khangai atamli, yaron sākhangai atamli, zatkhangai lumlao ningkachāng, mimi singju shaikhangai atam, ringkaphā yaokathui, ringphāshapda leilaga pastor ministry chi 25 li haophok haina. Chieina after 10 years li chithi kapikharā kaji hi, Timothy hi 35 years maikhali zatsai. Greek naobingwui youth kaji hi hili, "Don't despise your youth," da hāngda khalei. Greek naobing hi 40 years wui azingbing chi youth da kashāna. Chiwui vang eina Timothy hi 35 maikhali kazat chiwui athishurda address kasā chila ishi shepshi tuili youth da zang pampamda lei. Chieina hiwui background eina ngasoda hili ithum hi eina vāsāsa. Hili khayang atam chitharanli khamatuili da ithum samphanga. Kaikha version kaikhali in speech, kaikhali in word da zangpampamda lei. Tui khamatuilila pai, mina ngayokhavai. Vareshiwui alunglila, youth committee ngasengsengla committee wui alunglila tamkhui kapai sālu. Deacon wui alunglila, deacon ngasengsenglila ngayokhavai. Church member wui alunglila, member ngasengsenglila, chiwui alungli ngayokhavai tamkhui kapaiya tui matui chi matuilu kaji hi. Thongwui atamli ngaphat khangayok, iwuina phāmei, awuina phāmei, Vareshina mashunga, khangatei china mashunga kaji hi ngaphat khangarok kaji hila leipampam. Kala chiwui alungli atam chili khanganuiyabing chili athumwui tui pak sāda makakhui. Chalo, angangna, angangwui wahaina kaji thāda, angangna tumina leiyo kaji thāda. Ithumwui Tangkhulwui ishi STNBA wui liramlila yaothui vālaga khararchan kasā atam chitharanli, yaron ngalābingna hithāda sāngai, hi sāngai, hi vāngai jiakha, khararnaobingna katatpat mikahai. Naobingna kasā chili, hi hithāpaimara. Mathāi, kathālala da katatmikahai chithāda. Athumwui atamliya chi marlāk eina leikasāna. Chivāng eina, Timothyna, mina machipat khavai sālu. Na nganuiya da, khanganuiyawui tuina da, mina katatpat kahai. Mina ngasān sānganao khavai. Dharma kachungkha leihaoda, dharma kachungkhawui ngachai chili tamkhui kapaiya dharmana kaji hi, kathānana kaji chi nganingshapta tamkhui kapaiya chi ngasālu kaji hi kahāngna. In speech, in word. Tui khamatui hina kachungkha chānsamli khangatei khangateilila zangpampamma. Tui matui hina semkahai, malung khanima tui china semkahai, kha khon kazāra, khakshot, khon kachuiya, malung khavāta tui china sākahai kaji thāda. Ithumwui ringda khalei shimkhurlila pai, society lila pai, tui matui hina kachungkha ithum semkakā sākakahai kaji hila leipampamda lei. Aja ithum tui matui kaji hi ithumli khayang atam chitharanli, aja ithum WhatsApp, Facebook, ya, Instagram, singda khalei katongkha in speech, in word kaji thāda, aja achondang ishi Litanwui issue chi katongkhana WhatsApp li, Facebook li, phone kasingbingna theiserda leira. Ithumna ithumwui group li sāki kajina. Cho, machihopaimara kaji hi kachungkha kapisang china. Pong akha shong, Vareshiwui kathāna akha sāda, ya, phākhavai sālu, seihā sāmida leiko da type sāsangki kajili mei thotkasang thāda sāki kajina. Aja Timothyli Paulna hāngda khalei hi ithumli reflect kasā atam chitharanliya, nawui message chi, nawui text chi mina pākhuilaga ngayokhavai sālu. Nawui tui matui chieina chungkha mi mei chuida leiko. Nawui tui matui chieina pung apāda leiko. Pao kashāka makashāka matheimana. Chivāk hithāhaira, kong chivāk kāhaira chi, hivāk hithāhaira chi, gari chili, nawui iwui semkakhuiya tui kachungkha media li sāda khalei katongkha hi, aja Timothyli hāngda khalei thāda, WhatsApp group lina, Facebook li leida khalei ithum ning sermeida, Vareshi shoklāk eina, nana hi kapiranna, nana hi makapiranmana kaji hi yaron ngalābing mature sālāk eina singki kaji mahaida. Kaja nawui tui chi matui chieina mi nganang ngarokda leila, nawui thotkasang chieina mi ringshida khalei kachungkha zanghaola. Chivāng eina ngayokhavai jiakha ithumwui in speech, in word, ithum media lapai, khangatei khangatei lapai, mashungmeida Vareshi ithumwui malei hi control sākashapa ching sāsei kaji hi hāngkhangaine. Hāngda khalei hi i zang jine. I khalattala phaningkhuida khaleine, machukkhuida khaleine. Kachungkha kapitailaga ila sai kapikai, ya, ngathor thuiyeng chiva, shim mei thothaire, chithaire kaji kachungkha leisai. Ithumwui text chila mina pālaga, athangwui pastor pa chi, reverend pa chi kali vāhaokhala, athangva sāsei, chithāsei jihailaga, shimānhaire, i masālila kachungkha feedback mirāda khalei chi phaninglaga, oh, aja Timothyli Paulna hāngda khalei hi, ya, kharinga tui ngasāda, ilila reflect sāda lei yang chi i khalatta phaningkhuilaga, Vareshiwui kathāna kasāda khaleibing, kala shimkhurbing, tui matuili, kala nawui singda khalei chi ithum ning ngasharmeisei kaji hila hāngkhangaine. Khanili, in conduct da zangda lei. Tongkhava maphei rarmara kha thālala ina teomeikha phaningvā kashap chi ina nathumli phei. In conduct, version kaikhali, in manner of life dala zangda lei. Kasā khavā, otsak kachivali, tamkhui kapai, mayukhui kapai, ngayo kapai. Ina thāda kashai kasakwui apunglila i hāngngai, otsak kachivali kachine. Kasā kachivali, mina ngayo khavai sālu kachi thāda. Ithum yaron ngalābing, nawui hairstyle lapai, nawui sari lapai, nawui sari chieina, nawui sāda khalei chieina, mina machipat ngasaklu kachine. Thuikahai atamli, Delhiwui ayarwui khangatei khangateiwui, ina maphaning ungluike, aming chi mapanluike, ishi North East wui eina, hairstyle wui eina, mibing ngamu ngaroklaga shaothat kahai zangde. Yang, sari chiwui manga eina, molest sāmi kahai, kaji hi kachungkha. Aja Timothyli hāngda khalei, nawui kasā khavā, nawui achei arei, acham aram, nawui leida khalei style chieina, mili machipat ngasaklu. Ithumwui Tangkhulnaobing, kala ithum imaramwui mibing, Delhili pamda khalei kachungkha lei, Imphalli pamda khalei kachungkha lei, Bangaloreli pamda khalei kachungkha lei. Tacham taram eina zatda khaleibing chiliva, khipānakha machipatnasei. Delhili kasāngkha pamda khalei, Mumbaili kasāngkha pamda khalei, pamtheilāk eina pamda leive. Kashaili khamashungbing, kashai kasakli mashunglāk eina zatda khaleibing, lairik tamkazak zakla ningsaklāk eina zatda khaleibing, dress rano, sari rano, nana sāki kaji chi Vareshi shoklāk eina, tacham taram eina kazatbing chili mina machipatmane. Mina leishi. Kha ithumna masākhangyi chi, thuikasā atam chitharanli mina kachipat kachi hi thuikashok. Chivang eina, iram risophung lapai, ishi khamlang lapai, nawui achei arei, nawui acham aram chieina mili machipat ngasakasei. Kala ava akha sāda, avā akha sāda, avā akhawui role chi makhangareo atam chitharanli, aja Timothyli hāngda khalei, na nganuida leida mi khipānakha machipatranu, machipat ngasaklu kachi thāda. Na agahara sāda, na avā ava akha sāda, nawui sāran makasā atam chitharanli mina chipatpaishina. Aja ithumwui kathāna kachungkhali mina chipatda lei, sāda lei. Kaja athumwui sāda khalei achei arei chi makhamashungwui vang kha, ashurda khaleibing ithumbing hilila, kathānabing kachungkhanala kashurla mashurthei. Kapang sāngailala athumwui duty chi masāma, chi akhana akhali phenkhangarok, chipatkhangarok kachi hi leipam pamda lei. Chieina Paulna, nawui kasā khavā chieina, ringrumda khalei apam chiwui eina mibing china machipat ngasaklu kachi hi, aja nana nganingda khalei, nana pamda khalei hilila kapeo yanglaga, ina sāda khalei hi mina chipat khavai leida leiakha, ithum khangachei kachi hi darkar sai. Ina ishi pastor, Ishi ini hi marakhali yaokathuili la ngarumhaira. I hi khamor shimna jin. Leihai kathāda katongkha test sākhayang kashaipa jin. Item hi ahiva thao kanei kaji maningla, ahipa hi mashimkhalei, hipa hi mashaiphākhalei ji hi, i test sāzālāk haina. Ini jahaz nao akhali katong chi. Tonglaga prawn, khaikongla kahakpa chi. E, shaingailāka, nathum shaingaila zangda leira. Shaingaina haida chiwui buffet chi. Ina shaikashap chi shaipai jina. Ina khuikashap chi khuilaga shaipai jina. Khani kathum kashai hi tho jida. Ina, Esther va matheimada lei, ina shaikahai tharā. Tharā shikha kahaina. Chi mor kahak chiraka, ya. Mina theishi chiakha ara STNBA wui youth secretary pa chi mor kahak chida. Theikhamashuiwui alungli shaishi chiakha. Ara chiwui reverend pa chi, ara chiwui missionary pa chi, ush, chirada. I hāngkhangaiva, khamalip kazā khamangwui otmang maningla Paulna hāngda khalei hi, nawui inkantak, nawui achei arei acham aram chila ngayokhavai sālu jida. Ina mi maleimana da, mi matheimana da thuikasāna da, kha thālala, iwui shaida khalei achei arei acham aram chi mina shukhuikhavai, tamkhuikhavai sālu kaji. Khamalipmang maningla. Chiwuivang eina, ajawui alung hili, ithum khanuithotbing, shaida khalei mangda khaleibing, kazātwui zakkashiwui eina kongluida khaleimang maningla, nawui iwui khamor sākashiwui vang eina kongluida khalei kachungkha leida khaleina. Chiwuivang eina nawui achei arei kashai kasak khamang kazā chi eina tangda ithum mina ngayokhavai chi sāsa kaji hi hāngkhangaina. Chiwui thili, hili charity, in charity dala zangda lei. Leikashiwui, shaikhalamwui. Yang kaikhali in love dala zangda lei. Yaron ngalāwui, ayāwui, Valentine's Day wui leikashipa, chipa chi maningla in charity. Khangachonwui, mi kazāwui, mi khamangwui, shaikhalamwui. Aja ithum ivānao kaikha, chotchāngda pamda lei, Kukila pai, Tangkhulla pai, pong khangatei khangateili leida khalei ithum. Nawui khalei chi ithum ngachon ngarokda lei, church wui side einala, individual einala, seihā sāsa. Paulna Timothyli hāngda khaleina, he, Vareshi ithumva, in charity, mili mikashaiya, mikhamanga, sheba kasā, khangachonna, Vareshi kho. Nana chili pamda khalei Ephesus chili, shaikhalamli, kashai kasakli, khamang kazāli, khangachonli, tamkhuikhavai chi sālu. Miwui eina pokazāmang maningla, miwui eina khangaraimang maningla, ina ngachonda kachungkha ngachonhaira da, khonkashipa maningla, kayākha karankha ngachonrakhala kajipa maningla, ngachonki ji kho, sāki ji kho, mibingna tamkhuikhavaiya, kathānna yaokahoma, a kachi sālu kaji hi, kha kapi chithi akhala ngasāshina. Chiwuivang eina aja zimiksho, ithum shitkasangabing, yaron ngalābing, pheipāng kāda khaleibing, kaping kapangbing, nawui pangshap chi, shaikhalam shong, mili khangachon shong, mangā vālaga, ngachon kashappa, pheipāng, kala leikashi eina, otram ngathumi kashappa, chikathā, yaron ngalā, youth wui, committee, chi ngasāsa kaji hi, hāngkhangai. In faith, in faith dala hāngda lei. Shitkasangwui alunglila, ngayokhavai sālu, tamkhuikhavai sālu. Ithumwui apam hili reflect kasā atam chitharanli, ithumwui context li, ithumwui ringda khalei hili khayang atam chitharanli, ara khokharum kaji hi, shitkasang kaji hi, mei, cult na, khangateina, ithumwui Tangkhulwui alunglila, achonthang pastor akhawui ishi, STNB wui pastor akhanala, ina otram ngathuda khalei hi khangatei group akhana, ithumwui ot sāsa, kala tolop hi, sponsor hi ithumna sāmira kachi rātai, offer sāi, tolop pava mathālāk kachi, kha athumwui tamkachithei chi ngatei hāngngaina khavāwui chithāda khamatui sharing sā samphanga. Chivāng eina ithumwui shitkasangwui alungli thot hina ramnaobing, yaron ngalābing ayarli vātamlaga denomination ngatei kahai, shitkasang ngatei kahai hi chi khamlangli maleisālapai. Kha khangateiliva chuphok haina. Chivāng eina Timothyli hāngda khalei thāda, nawui ministry sāpamda khalei chiwui ngalem chili, dharma khangatei khangateina ithumwuina mashungmei hithai kaji kachungkha ngatak sālapai, kha thālala in faith na mangacheipai makho, nganingsing kahai ngasālu kachi hi kahāng sāna. Hāngda khalei saikora hi Timothy eina Paul hi ot sāngarumlaga zingkum tharā vāhaomo. Timothy wui chapter 1 wui verse 3 chili haokaphok chili yangakha, Timothy hila apam chili sāngna pamhaida, a hi ministry apam khangateili zatkhangai wui thādala ningra chi. Kala Ephesus chili ot kasā chi, ministry kasā chi, kateokha kasak khalei chithāda ministry sākashi, apam khangasā thāda a hi ngacheikhangai wui, ngathuikhangai wuila rā kajina. Chivāng eina Paulna, "Ei, apam chili pamki jikho, mangthuipai makho, shitkasang chi ningtithaina leiki kachina," kachiwui hila tamkachitheina. Ithumli shitkasangwui denomination vāng eina mavāthuihaila, aja ithumwui thot hili business kasābinglapai, otpamli khanganingbinglapai, shitkasangwui alungli compromise kasā kahai kachungkha leihaira. Ina shitkasanga kasāda, ina hi masāki kajina kaji theitheilaga sākahai. Otpamli nganingda khaleibingna promotion wui matangli, Vareshi ina lupā milaga masāranmana kaji theitheilaga sākahai. Shitkasang compromise sākahai. Yaron ngalābingnalapai, government nalapai, any scheme lapai, khakapili kapiklaga makapisangakha masamphangki kaji vāng eina, shitkasang i masāna masāki kaji chi kapiklaga shitkasangwui alungli compromise sāhailaga sākahai kachungkha. Iramlapai, khangatei khangateilapai, ithumwui khini NRGS kajila, shimlak horchak eina sāki kajili, khangatei katei sāki kajili, horchak eina sākha kateokha samphangra da kahāng thāda, ithum shitkasanga mibing china masāki kaji chili Ithumna sākahai, shitkasang kaji hi compromise sākahai kachungkha leipampama. Chieina thuirāda khalei yaron ngalābing, kala naoshinaobing, shokrada khaleibing, shitkasangwui alungli Vareshi akha sāda, nana sāran kala nana masākhangayi chi, makasā chi phai, aja Paulna Timothyli hāngda khalei chithāda, ithum nganingsing kahai chi phai kaji hi hāngkhangaina. Naoli in purity. Nana ministry sāda khalei apam chi, Ephesus, khamathang khamaranga, Vareli makatheiya kachungkha leihaoda, kashaili khamangli, nawui phasā chi, "Be holy, for I am holy," da kahāng thāda. Iva kathara kho da Varivarana, chivāng tharlu kaji thāda. Yaronnao akha sāda, shitkasanga akha sāda, kashai kashakwui apongli, ning chi wuklung shongla, inward la tharda hailu. Ayar shong, outwardly la tharda hailu. Nawui mirin chi tharda haiki jikho kaji hi hāngda khaleina. Chi thākhameina aja yaron ngalābing ithum wuklungli kayākha ithum tharda lei. Ayarli ithum kayākha tharda lei. Ishi Khamlangwui yaron ngalābing, Timothyli hāngda khalei thāda, nawui achei arei acham aram eina mina chipat kapaiya chi makasā kaji hi aja Timothyli hāngda khalei thāda, ithum katongkhalila reflect sāsa. Katamnaobing, Hills Academy li kāda khaleibing, katamnao akha sāda nawui sāran makasā atam chitharanli, mina chipatki jite. Hills Academy wui katamnaobing chi upai maleimane. Masāngasaklu jine. STNB wui high school leidalei. Chili tamda khaleibing chili, katamnaobing chi kachang maningmane. Pāki kaji, sāki kaji chi masāmane. Ya, STNB wui katamnaobing chi, chithāda yang, chithāi jite, mei kachi shei jite, zam mangi jite. O, Khamlangwui Hills Academy wui katamnaobing chi, ojāli la ngamui jite. Ithumna sāran makasā atam chitharanli, mibingna chipatki jina. Ojābing lapai, nana tamchitheiran masā akhava chipatluiki jina. Chiwui vang eina ichichāna nganingda khalei chiwui eina machipat khangasak. Katamnaobingna sākhangayi makasā atam chitharanli, nawui achei arei acham aram chieina school lila chipatra, ramlila chipatngasakra, chithāda Timothy li hāngda khalei. Nawui kasā khavā chieina machipatngasaklu chithāda. Ajawui eina thuilaga, nawui iwui einala, kapeo yanglaga, mashungrik eina sāda khaleibing chi sora, ngayo yangkhavai eina na okthuida lei kaji hi i hāngngai. Kha nawui eina ngayo khavai maleida leiakha, aja hiwui eina thuilaga ngayo khavai kaji hi ithum sāsa kaji hila hāngngai. Conclusion hili, Timothy na Ephesus li 10 years otram khangatha chithāda, aja nana ringda khalei, Khamlangli lapai, Kasomli lapai, iram Risophungli lapai, STNB lapai, ichichāwui pamli pamda khalei Timothy na awui kashap 10 years Ephesus li otram ngatha kahai chithāda, khamatuili lapai, leikashiwui apongli lapai, katharwui apongli lapai, 10 years faithful sālāk eina nganuida leilaga, 25 years wui eina ringphāngaishap, yaothuingaishapli Varivarāli chikatlaga okthui kahai chiwui testimony khamathā chi ithumna ajala phaningngarumda khalei thāda. Ishi Khamlangli katamnaobing pamda khalei, na 6 years lapai, 7 years lapai, nana pamda khalei chi, nawui best chi mingasakngai chine. Ishi hili staff leida khaleibing, church wui staff bing, ishi Khamlangnao mang maningla, katei ramwui church einala rālaga staff rāsāda lei. Timothy na Ephesus li best khuishoklaga mikahai chithāda, na zingkum phangā lapai, tharuk lapai, best chi otram ngathalaga ngayo khavai chi ithum sāsa kaji hi hāngkhangaine. Ngayo khavai sāsa jiakha, Timothy wui kachikat thāda ithum chikat phalungra. Nganuilāk eina, awui ngasotnaobing china, mibing china shaikhangai, mangkhangai, vākhangai katonga chihohailaga, khararnaowui responsibly khuilaga, Vareshi akhava hithāda ringki kajina kaji hi kharingwui kachikat chithāda, nawui eina ngayo khavai sāsa jiakha, ithumwui phasāwui ningkachāng, manglāwui rukachangpa chi ithum phaningkhuilaga kachikat hi darkar sāchingmo. Kachikat chi, sacrifice chi kasā maleiakha, nawui eina, iwui eina tamkhui kapai chi kayākha maleimara wo. Chiwui vang eina, aja 35 wui azingbing, kala youth, 40 wui azingbing, Bible li ngaheo khayang atam chitharanli, Timothy mang maningmade, David wui khararchan ithumna kasāna ya. Ana awunga thuikasā, zingkum thumrada khani, entire Israel hi ana awunga thuikhangasāna. Youth, young, young, young. Joseph wui mirin, below, 40 below. Daniel wui khararchan, kala awui ngasotnaobingwui khararchan, Babylon li, aming ngacheingasakmi, kashak kazā ngacheingasakmi, apam ngacheimi, thāla shitkasang makhangatha. Young youth, youth wui mirinna wo. Chiwui vang eina ithumla, hey, 35 wui azing, youth wui azingwui mirin hila mei thāda okthui kahai kachungkha lei chine. Chi tākam eina, khanuithotbing, ithum, nawui church wui vang, nawui society wui vang, kala ramwui vang, mei thāda, tamkhuida, shukhuida, service khami, ngayo kapaiya sāsa kaji hi hāngkhangaine. STNBA yaron ngalābing chiva, chithei, hithei kaji mina machipat khavai. STNBA wui youth department va chithei, aramwui youth bing chiya malingai kachipa chi, khamalinga kachipa chi, ngayo khavaipa chi sāsa kaji hi hāngkhangaine. Iwui youth department li, committee khakapang atam chitharanli, committee khakapang hi propose sāshin, a sāpaire, a sāpaire, chivang eina kapang kasangne. Area kaikhaliya committee khakapang hi mi maleishi. Ya, akha khanimangla, khaleiva leilaga atam mamikharar, machitkarar kachi hila leipam pam. Area kaikhaliva khanila kathumla lei, ram akhali mati phangā khalei langavai. Chi tākam eina, o aramliva shichin kapai mati phangā, tharuk shini thumra shāshāla leida lei kachi hi. Khayang atam chitharanli, chikathā shichin kapaiya, ngayo kapaiya, khangkhui kapaiya khalei ram chiya, church chiya, society chiya, khipāna chipatura? Kha akhala makhalei apam chiliva, e, aramliva akachang akhala mi maleimane, thankhavai la maleimane chi, chithei jiakha mina namshanki kachi, chipatki kachi hi kachungkha lei chine. Church wui side la chithei, Sunday school ojā kaphā atam chitharanli, he, khararnao shichin kapaiya maleisākha, mina chi chipat kapaine. Deacon lapai, shichin kapaiya maleisākha, mibingna chipat kapaine. Chivang eina, ichichāna ava lapai, yaron lapai, nakshanao lapai, ichichāda nganingda khalei chi, chipat khavai masāla, khangkā khavai sāsa kachi hi hāngkhangaine. Kala ishi khamlangwui eina, ngayo khavai, mibingna sheba kasāli lapai, church visit kasāli lapai, any function kharung, kharungli lapai, e, ishi khamlangva, meeting rungkhava, ashiva rungshapra, sheba sāshapra kajiwui ningkaphaning chukkhamachuk chi leihaida, nathumli meeting rungkhavaila kachungkhala porāda lei kho, chithāda mibingna chihān kapai, shitsang kapaiya church chi ngasāchingranu kachi hi hāngkhangaine. Youth society, youth department malingkhameiya chi ngasāranu.